बड़की अम्मा, ए बड़की अम्मा! देखत ह मर्दवा सामी, बोलत ही नाहीं ही, जैसे जान पड़त ह हम कुछ न कोनो चीज खाए आए बाटी। अरे भइया, हम खाए वाए नाहीं आए बाटी। तोहरे लोग जानत होबो कि हम खइही आए बाटी, लेकिन हम खाए नाहीं आए हई। बड़के बप्पा कल्हियाँ गए रहिन फुलगेनवा किहाँ हमार बातचीत करे कत्ती बियाह के, तो काव भय, वकर कुछ हम रिपोर्ट हमें नाहीं मिला है। उहे हम पूछे आए बाटी कि हमार लागत है बियाहवा ऐसो होइ जाई। क्यो है नाहीं का घरा? एक दाईं और गोहराई। बड़की अम्मा, ए बड़की अम्मा! का करी भइया बाबू, रहाइस नाहीं है। जब से सुनेन है कि बड़के बप्पा गए रहिन फुलगेनवा किहाँ बियाह हमार बात करे, तब से हम परेशान है कि बड़के बप्पा आवे पूछी, बड़के बप्पा आवे पूछी, लेकिन वे कान कहाँ है, मिलते नाहीं है। अब बड़की अम्मो गोहरावत गोहरावत परेशान होइ गएन, कहाँ रहि गईं, आवत नाहीं ही। अरे कलुआ, तैं कहाँ रे? सुखे काका, पहिले तू कहाँ जात हो, ई हमें बताओ। अरे कल्लू, हम तो आए रहेन भौजी किहाँ, हम कहेन चली चाय पकौड़ी वहीं काटब। बस तोहरे खइही ले धन बाय, और तो कुछ है नाहीं। तोहरे घरा काहे नाहीं मिलत है का? बड़की अम्मा किहाँ चल दियत हो तू। हो देखो सरऊ के, हमहीं का अकिल बतावत हैं। सूप हँसे तो हँसे, चलनी काव हँसे जेकरे 72 छेद हुए। तू घरा पावत हो सरऊ खाना, तू नाहीं भाग के आवत हो खाए पिए कत्ती? अच्छा छोड़ो सुखे काका, उ कुल बात छोड़ो। बड़की अम्मा हईं कहाँ? काहे, भौजी घर में नाहीं ही का? यतना देर से गटई फार फार चिल्लाइत बाटी, हमार गटई बैठ गए, और बड़की अम्मा कान कहाँ ही। का है रे, हाँ? का चिल्लात है? गटई फारत हो, बड़की अम्मा, बड़की अम्मा। काम करत रहेन। जनते हो, खाना दाना बनावत टाइम लागत है, बर्तन माजब, कुल काम करत करत हालत खराब होइ जात बा। अरे त बड़की अम्मा, हम तो कहत रहेन फुलगेनवा से हमार बियाहवा कराई दियो, तो आई तो तोहरे ही घरा रही, तो तुहें काम धाम नाहीं करे के पड़ी। बियाहवा कराई दियो, बियाहवा कराई दियो। ओकर माई तो मानी गई। कल्हियाँ तोहरे बप्पा के भेजे रहेन, गए रहेन ओकरे यहाँ बातचीत करे। ओकर माई तो मानी गई ही, ओकर दादे नाहीं मानत हैं। ऊ काहे भौजी, ओकर दादा काहे नाहीं मानत हैं तब? अरे सुखे भइया, काव कही अब, यतने चिरौरी से तो एकर बड़के बप्पा गइन बातचीत करे, और वहाँ दुआरे पे गइन तो दुनिया भर के बेइज्जत कई के हटाई दिहिस। कहत है, लड़कवा कुछ कमात धमात नाई है, दिन भर फालतू ऐस घूमत बाय, और कोनो काम नाई है, अपने घरे रुकत नाई, हरदम तोहरे ही यहाँ रहत बाय, कौनो काम करत नाई, काम धाम करत नाई। तो जब हमरे बिटियावा के लइके जाई तो काव खियाई पियाई, जब कमात धमात हइये नाई है? तो यही के नाते उ कहत है फुलगेनवा के दादा कि नाई, हम अबहीं उनके बियाह वसे नाई कराइब, और पहिले कुछ कमाए धमाए लागें, कुछ होइ जाए, कौनो नौकरी चाकरी मिल जाए, तब बियाह करबै। देखो कल्लू, यही के नाते तुहसे कहत रहेन कि स्कूले चला जाओ, पढ़ लियो। अंगूठा टियक तो हयो तू, तो बियाह कैसे हुए तोहार? ना एको पैसा कमात हो, ना धमात हो, खाली बड़के बप्पा के पीछे और बड़की अम्मा से 10 रुपया मांग लिहो, और कोनो तोहार उ हइये नाई पाए, एको पैसा कमात धमात हइये नाई हो। मान लियो फुलगेनवा के माई पसंद कइ लिहिस तुहें, फुलगेनवा पसंद करत ही, ओकर दादा नाई पसंद करत है, तो कैसे तोहार बियाह होई? देखो सुखे काका, तू ज्ञान तो बांटो ना। जैसे तू बीए एमए कई के पास बाट्यो नाई, तो तोहार नाई बियाह भय? तो ऐसे हमरो हो जाई। हम पढ़े लिखे नाई तो का भय, पैसा नाई कमाए पाइब? पैसा तो हम पूरे गँउवा वाले से कमाए लेब, हमें बाहरे जाए क कोनो जरूरते नाई पड़ी। का हुअत बा हो? हाँ, का हुअत बाय? कौन मजमा लाग बाय? अरे बनवारी भैया, तू आई गया हो? कहाँ गए रहो मर्दवा सामी? हम बहुत देर से इंतजार करत रहेन तोहार। हम कहेन आई जाए, मिल ली तब जाई। ससुर नहीं कै, ई काहे नहीं कहते हो कि हमरे भूख लाग रहा, कुछ खाए पिए आए बाटी। अब बनवारी भैया, जवन तू सोचो तौने ठीक बाय। खाए ही तो अइले रहेन, हम कहेन चली वहीं चाय पकौड़ी मिली खाए के, तो खाई लेबे। हाँ सरऊ, ई दरबार नहीं खुला है, ढाबा खुला है ना, आओ खाइके चला जाओ। देख ल्यो, एक बात सुन ल्यो झिनकू बप्पा, तू दुनिया क कुछ कहो लेकिन सुखे भैया कुछ ना कहो, जान ल्यो, नहीं हमसे बुरा केऊ होई नहीं। हाँ हाँ, तोहार तो चमचा होवे करे ऊ। तोहार चमचा होवे ना, सारा बात आइके बतावत है ना, यही नाते ओका कुछ ना कहो। साला, सारा सपना सजावल हमार बेकार होई। फुलगेनवा क दादा मिनहा कइ दिहिन, कहत है बियाह नाहीं करब। लागत है अब कुछ हमहीं क जुगाड़ लगावे परी। चलित हई, फुलगेनवा क गोहराइत हई। अब मिलब ओसे तब कुछ प्लानिंग करित बाटी। अब बड़के अम्मा, बड़के बप्पा क सहारा हम छोड़ गई। अब होई नाहीं हमार लागत है बियाह, अब हमही कुछ जुगाड़ लगावे परी। ए कलुआ, हे, कहाँ जात है रे, कहाँ जात है? कहाँ जात है? नाई बड़की अम्मा, अब हमर वो कौन, अब हम जाइत बाटी। देखो कलुआ कान कहाँ चला गए, चल के देखो, नाई कोनो अनहोनी कही जाई तब बहुत गड़बड़ हो जाई, जान लियो। हाँ, यही लाल क दुकनिया के लगा तो गोहराए रहेन, जो उनका दुकनियो बंद रहा, फुलगेनवा वहीं आए नाई। आइ गयू फुलगेना, तू आइ गयू। साला हमार जिंदगी खराब बा लागत है, फुलगेना हमरे नसीब में नाहीं है। ऐसा नाहीं कल्लू ना, तू परेशान ना हो, जानियो? बियाहवा तो हम तुहीं से करब। जब अम्मा हमार राजी होइ गई ही, तो बियाहवा हम तुहीं से करबै। दादा क कहे दियो। अब हम तुहें जुगाड़ बताई बाटी, ऐसे ऐसे काम करो और बियाहवा हमार तोहार होइ जाई, जानियो? भैया बाबू, ई कवन जुगाड़ बताई हम्मे कि हमरन के बियाहवा होइ जाई? कवन जुगाड़ है फुलगेना? ध्यान से सुनो कल्लू, तू एक काम करो, कौनो धंधा पकड़ लियो और गाँव में चाहे सब्जी बोओ और बेचो और चाहे कौनो दुकान उकान खोल लियो। और जब पैसा तू कमाए लगबो तब हम अपने बप्पा से कहि देबै कि अब देखो, कल्लू कमाए लागिन है, अब हमार बियाहवा उनके संगरी कराए दियो। तब ये में हम्मे धंधा करे के कौन काम बा और दुकान खोले के कौन काम बा, जब हम्मे वैसे पैसा मिल जात है? वैसे पैसा कैसे तुहें मिल जाई? एक सीक्रेट तुहें बताइत हई फुलगेना, आज गाँव में केहू ऐसन नाहीं है जेकर हम कौनो सबूत नाहीं रखे बाटी, सबके कुछ ना कुछ रखे बाटी। एकरे नाते सब हम्मे लाए लाए पैसा दीहें, जानियो? तो काम करे क कौन काम बा? इहे तोहार कल्लू, इहे तोहार आदतिया नाई नीक लागला। आज तू पूरे गाँव भर के आदमिन के सबूत रखे हो। बिहान कैसे जौन हमरे मिलित जुलित बाटी, ऐसे केहू सबूत धरे रही, तो का होई? केहू क ब्लैकमेल नाई करे के चाही, मेहनत से पैसा कमाए के चाही, मेहनत से कमाओ। अब ओकरे बाद में हमरे के शादी होइ जाए, लड़के बच्चे होइहैं तो उनहूँ के पढ़ावा लिखावा जाए, जानियो कि नाई? एकर मतलब हम्मे कुछ ना कुछ करे के परी। ऐसन है, एक काम करो फुलगेना, तू बैग वैग उठाओ और आओ, चलो भाग के शादी कर लिया जाए। हाँ, भाग के शादी कर लियो, कहाँ लइके जाबो? पैसा कौड़ी एको रुपया कमात धमात नाहीं बाटे हो, तो कहाँ लइके जाबो? बड़की अम्मा के यहाँ आइबो, बस आइ जइहैं, बस कूट काट दीहैं हमरन के। लेकिन फुलगेना, तुमसे हमार बियाहवा नाहीं होई तो हम जान ल्यो रहि नाहीं पाइब, जिंदा नाहीं रहब, हम मरि जाब, जान ल्यो। नाहीं कल्लू, ऐसन कोनो काम ना करो। हर एक तमन्ना जीवन की मैं प्यार तेरा ही पाऊं, शादी तुझी से हो मेरी, चाहे शादी के दिन मर जाऊं, शादी तुझी से हो मेरी, चाहे शादी के दिन मर जाऊं। एक तमन्ना जीवन की मैं प्यार तेरा ही पाऊं, शादी तुझी से हो मेरी, चाहे शादी के दिन मर जाऊं, शादी तुझी से हो मेरी, चाहे शादी के दिन मर जाऊं। ऐसन है कल्लू ना, जिंदगी में अपने जहर ना घोरो, जाने हो? बियाहवा होई, तू परेशान ना हो। अरे जिंदगी में जहर अपने घोरा जिन कल्लू, हमार तोहार बियाह होई, रोवा जिन कल्लू। मिल गए, मिल गए कलुआ, यह बाय तो। अरे कल्लू, तू इतना कस के दौड़ दौड़ के आयो है, हम तो कही दादा कौनो अनहोनी न कइ लियो, एकरे नाते हम दौड़ी दौड़ी आएन, तोहरे बड़के बप्पा का सुखे भैया सब जने दौड़त दौड़त आइन है कि कौनो अनहोनी न कइ लियो दादा। बड़की अम्मा, अब हम्मा रोकौ ना, रोकौ ना। अब हम घर दुआर छोड़ के, हमार फुलगेना से बियाह नाई भा तो हम जहर खाए के मर जाब, जान लियो। ससुर नाहीं के, जहर खाए के मर जइहैं। अरे बियाहवा हम कराइब, काहे परेशान हो? एक दिन मना कइ दिहिन तो का तुरंते तू हार मान गयो? हाय रे मोरे मैया, हाय रे मोरे दादा! ई तो बड़की जिज्जी दौरी दौरी आवत रही तो हम कहन कहाँ जात ही बड़की जिज्जी, और ई बात रहा दादा, हम तो जनते नाई रहन। अरे हमार कल्लू बच्चा, ऐसन कौनो काम ना करियो। फुलगेना से तोहार बियाहवा करावे कत्ती चाहे जवन करे के परी हम कराए देब, लेकिन बियाहवा, ऐसन बच्चा कौनो काम ना करियो दादा, नाई तो कहाँ तोहरे जैसन हमें लड़िका मिली। बड़की अम्मा तू ही बताओ, कल्लू के हम समझाई बाटी कि दुई चार पैसा के काम कइ लियो कौनो। हैं? दुकान दौरी खोल ल्यो, चाहे सब्जी उब्जी कोनो दुकान खोल ल्यो, दुइ चार पैसा कमाए लगबो, त हमहू अपने बप्पा से कहब, कह देब हमार बियाहवा कराई दियो। अबहीं हम कैसे बोल दी, अब तुरंते हमरे सामने कहत है, "यक्को रुपया कमाते धमात नाई बाटे, और नहीं तोहार बियाह कराई दी, का तुहें खियइहें पियइहें?" तो यही नाते हम काव कही, बड़की अम्मा बताओ, तुहीं बताओ। हाँ कल्लू, ई बात तो सही फुलगेनवा कहत बाय। तू कौनो बिजनेस कइ लियो और दुइ चार पैसा कमाए लेबो, तब तो तोहरे ही लिए बढ़िया रही ना। तब हमरहुन सब जने मिल के चलबे, ओकरे बाद में फुलगेना के बप्पा से कहबे, कह दे बियाहवा कराओ। अब कहो भैया बाबू लोग, कौनो धंधा कइ ली का? तोहरे लोग के का राय बाय? आपन आपन राय कमेंट में बताओ। अब जौन चीज के धंधा कहे करबो, उहै कइ लेबे। तू अगर कौनो दुकान दौरी कइ लेबो, धंधा कइ लेबो कल्लू ना, तो सब हमरे चलबे, बियाह तोहार कराई क छोड़ब। अब फुलगेना हो, तू जाओ घरे। हाँ, अब कल्लू का कौनो लायक बनाई देब, तबे तोहार बियाह हम कराइब। एक बात सुन लो कल्लू, तू परेशान तनिको ना हो, जानियो, हम तोसे ऐसे रोज आवा करब, मिला करबे, तू परेशान ना हो। बियाहवा तो हमरे तोहार होबे करी, लेकिन हमरे मिला जाई रोज, ठीक बा? वही पूरब वाले खेत के लगे मिला जाई, ठीक बा? अब हम जाइत बाटी। ठीक बा फुलगेना, जाओ, लेकिन बिहान टाइम से चली आई मिले। हाँ हाँ बाबू सोना हमार, हम चली आई मिले, तू परेशान ना हो। अच्छा बड़की अम्मा, हम जाइत बाटी, कल्लू के तनी समझाई दिहो। ऐसन है कल्लू बेटा ना, तू परेशान ना हो, तोहार बियाह तो हम फुलगेने से कराइब, और नाई कराइब तो हमार नाव मोटका देवी नाहीं। भैया बाबू, कैसो कैसो तो फुलगेनवा के माई मनहक भय। फुलगेनवा के केतना चक्कर काट काट के हम मनहक करेन हो। देखो, अब ओकर दादा आ गइन, रोड़ा पड़ गइन बिचवा में। साला हमार किस्मतिये खराब बा लागत है। दुनिया के शादी होइ जाई, लेकिन हमरे शादी नाहीं होइ पाई। तो भैया बाबू, आज कमेंट कादिर शेख जी ने किया है, "कल्लू भैया तुम शादी कर लो भगा के फुलगेना से।" नाई मनिहे भैया तो हम भगाई के लेब, डराए के हमें कौनो बात नाई, हम डराब तनिको नाई। कादिर शेख भैया कमेंट करे हैं, बहुत बहुत धन्यवाद भैया कादिर शेख जी। आप ऐसे वीडियो हमार देखत रहो, प्यार दुलार आशीर्वाद बनाए रहो, बहुत बहुत धन्यवाद आपके। इस्लाम भैया मुंबई से कमेंट किहे हैं, "वेरी नाइस।" बहुत बहुत धन्यवाद भैया आपके। आपके प्यार दुलार आशीर्वाद ऐसे हमरे ऊपर बना रहे, बहुत बहुत धन्यवाद आपके। संगीता मिश्रा जी ने कमेंट किया है, "वेरी वेरी नाइस वीडियो, जल्दी करो कल्लू भैया शादी।" करेंगे बहन जी, जल्दी शादी करेंगे, चाहे उनके दादा माने और चाहे ना माने। नाई मनिहे तो भगाए के लाइब, लेकिन शादी तो करब हम फुलगेने से। बहुत बहुत धन्यवाद आपके कमेंट करे कत्ती, और हमरे चैनल पे ऐसे प्यार दुलार आशीर्वाद आप लोग बनाए के रखो, बहुत बहुत धन्यवाद। निशा गुप्ता जी ने कमेंट किया है, "वाह, सो नाइस गाना।" बहुत बहुत धन्यवाद बहन जी आपका भी। आकांक्षा सिंह ने कमेंट किया है, "वेरी नाइस, बहुत अच्छा आप लोग का वीडियो लगता है।" बहुत बहुत धन्यवाद बहन जी आपका भी। आप हमारे चैनल को ऐसे प्यार दुलार आशीर्वाद बना के रखिए। बहुत बहुत धन्यवाद आपका, हृदय की गहराइयों से धन्यवाद है आपका। पुष्पा श्रीवास्तव जी ने कमेंट किया है, "आप लोगों की ड्रेस बहुत अच्छी लगती है।" बहुत बहुत धन्यवाद बहन जी आपका। रेखा देवी जी ने कमेंट किया है, "वेरी नाइस।" बहुत बहुत धन्यवाद आपका बहन जी। मनीष कुमार जी ने कमेंट किया है, "कल्लू भैया, वीडियो बहुत अच्छा था, अच्छा वीडियो बहुत बढ़िया लगता है।" बहुत बहुत धन्यवाद भैया। सोनी कुमारी जी कमेंट की हैं, "वेरी नाइस वीडियो।" बहुत बहुत धन्यवाद बहन जी आपका। तन्नू चौहान जी ने कमेंट किया है, "वेरी नाइस।" बहुत बहुत धन्यवाद बहन जी आपका भी।